ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་ཡང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་བྱེ་བས་བསྐྲུན་པའི་སྐུ། མཐའ་ཡས་འགྲོ་བའི་རེ་བ་སྐོང་བའི་གསུང་། མ་ལུས་ཤེས་བྱ་ཇི་བཞིན་གཟིགས་པའི་ཐུགས། ཤཱཀྱའི་གཙོ་བོ་དེ་ལ་མགོས་ཕྱག་འཚལ། ཨ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནས་ང་དང་ག་དང་ནང་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ག་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མའི་ཚན་པོ། སྨད་པ་ལམ་དུ་ཁྱེར་བ། ད་སྨད་པ་ལམ་དུ་ཁྱེར་བ་ཟེར་ན། ཧ་ལེ་ག་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་གིས་ང་དང་ཡིན་བ་སྨད་ར་བཏང་ན། ཧ་ལེ་ང་དང་ཡིན་བ་སྨད་ར་བཏང་ཡིན་པོ་ཅིག་འོ་དེ། འོ་ད་དེ་ནས་སྨད་པ་ཡི་སྨད་ཡིན་པོ་ཅིག་ང་དང་སྨད་ར་བཏང་ཡིན་པོ་ཅིག་དེ་ལ་ང་དང་སེམས་དེ་ནས་ཁོང་དུ་ཆུད་དེ་མ་འདུག་ག་སེམས་ཤུགས་ཆག་སྟེ་མ་འདུག་ག་འོ་དོའང་དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ལྡ་གྲོགས་ཡང་མིན་ན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་མཐུན་རྐྱེན་དུ་ ཨེ་ནས་ག་ཟུག་གི་ཁྱེར་དགོས་ཤེས་འདུག་ག་ཟུག་གི་ཆོས་ལ་ཁྱེར་ཉན་ཆེས་འདུག་ཟེར་ལྟ་སྟངས་པོ་ལ་ང་དང་དེ་ནས་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་སྨད་པ་ལམ་དུ་ཁྱེར་བ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ཀུན་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་ནམ་རྒྱུན་ན་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ང་དང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཡིན་ན་སུ་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ལ་ད་དེ་བས་ཀྱང་ཨེ་ནས་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ད་འོ་ཟུག་གི་སྨད་པ་ལམ་དུ་ཁྱེར་བའམ་འོ་དེ། ཨིན་བ་སྨད་ར་ཙམ་ཞིག་བཏང་མཁན་ཡོད་ན་འོ་དོ་ང་དང་སེམས་ལ་མི་ཕོག་ཆ་ཞིག་ཆ་ཉན་ཆ་ཞིག་ང་དང་ཀ་ཅོ་ཀ་ཉན་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ཡང་སེམས་ལ་ཡང་མ་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་དང་ཡང་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ཆེན་མོ་ཞིག་ང་དང་ཕེས་ཏེ་ནོག་ད། དཔེར་ན་ང་དང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། གྲོང་པ་ནང་ཡོང་འདུག་ང་དང་ཡུལ་ལི་ནང་ཡོང་འདུག་མི་ཁ་ཅིག་མི་སུ་ཞིག་གིས་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་རྩི་ཅི་ཞིག་སོང་ན་ཧྲོ་མི་ཡོང་མཁན་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ཧྲོ་མི་ཡོང་མཁན་མི་ཀུན་ལ་སེམས་ལ་ནམ་ཨིན་ན་ཞི་བདེ་ཡོད་ཀྱག་ད། ཅི་ཟེར་ན་ཨ་ཅིག་གིས་ཟེར་ན་པ་ཅིག་ད་དེ་འདྲེག་ཟེར་ན་པ་ཁོང་དེ་འདྲེག་མི་ཅི་ཟེར་སྡིག་པ་རེ་ཁོ་རང་ཆང་འཐུངས་ཏེ་འདུག་པ་ཟེར་མཁན་རེ་ཙོགས་རེ། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ཤིག་ནོག་ཨེ་ནི་ད་ཁོ་རང་དང་མ་ན་ཚིག་ཅིག་ཨ་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་བ་ན་ཁ་ཁོ་རང་གྲོང་པའི་ནང་བ་ཅིག་སོང་བསྟན་ཅ་འདུག་པ། ཨེ་ནི་ཕི་ལོག་ཨ་བ་དེ་སྤེ་རང་ང་དང་བིངས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ནོག་པ། སྡིག་པ་རེ་ཁག་མེད་ཀྱག་པ། ཁོ་རང་ཡང་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་བཏང་སྟེ་འོ་ཟུག་གི་བསམ་བློ་ཁུར་ཉན་མཁན་རེ། དོ་ཟུག་ན་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ག་ཟུག་ཞིག་བཏང་ན་ཡང་། ཨིན་བ་སྨད་ར་བཏང་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན་འོ་དེ་སྨད་ར་མ་ལྟ། འོ་དེ་སྨད་ར་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་སེམས་ལ་ཕོག་མ་བཅུག་ག་བོར་ན་འོ་ད་ང་དང་ཕོག་མ་ཕོག་པ་སང་ན་ནི་ང་དང་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ང་མེད་ཀྱག་སེམས་ལ་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ང་ཀྱག་ཨེ་ནི་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་དེའོ་ཆོས་སྒྲུབ་ཅ་ཅི་དོང་ང་བར་ཆད་ཅོ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་གི་ཀ་ན་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་ང་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཟེར་ན། འགྲོ་མང་འདུས་པའི་དབུས་སུ་འགའ་ཞིག་གིས། མཚང་ན་འབྲུ་ཞིང་ཚིག་ངན་སྨྲ་ན་ཡང་། དེ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་ཀྱི་འདུ་ཤེས་ཀྱིས། གུས་པས་འདུད་པ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་བདེན་པས་ཨེ་ནི་ག་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འོ་ནི་ད་དེའི་སྔོན་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་ནི་ག་ཐུགས་བསམ་གསལ་བཏང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་གསལ་ཉན་པ་སང་ན་ད་ཁོང་ང་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ཟུག་ཟེར་མཁན་འདྲི་ཡོང་ཨན་པོ་ཅིག་པ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མ་དྲག་པོ་ཅིག་ཐོབ་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཨན་ཀྱག་ད། བདེན་པའི་ལམ་སྟོན་ཅོ་མཁན་ནི་ང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ང་རང་ང་སྐྱོན་པོ་ང་རང་ང་ངོས་བཟུང་མ་ཉན་ན་ཁོས་ངའི་སྐྱོན་པོ་ངོས་བཟུང་སྟེ་ང་ཕིངས་སེ་བཏང་ཆས་པོ་ད་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ཡོངས་བཏང་ཡོད་ཀྱག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་ཚིགས་སུ་དོན་དག་པོ་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཞུ་ན། འགྲོ་མང་འདུས་པའི་དབུས་སུ་འགའ་ཞིག་གིས་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། ད་འགྲོ་མང་འདུས་པའི་དབུས་སུ་འགའ་ཞིག་གིས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ང་དང་མི་མང་པོ་མང་པོ་ཚོགས་ཏེ་འཛོམས་ཏེ་འདུས་ཏེ་ཡོད་ས་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། དཔེར་ན་ང་དང་ལྡ་ཁང་ཟེར་ར་ཙོགས་བག་སྟོན་ཟེར་ར་ཙོགས་ཨེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ང་དང་དེ་ནས་ཡུལ་ཡིན་ན་ང་དང་ད་ཅིག་གི་ང་དང་སྐྱིད་སྡུག་ཡིན་ན་འདྲ་ཡིན་ན་ཚོ་ཡུལ་མི་ཚང་མ་འདུས་ཏེ་མང་པོ་མི་ཚང་མ་མང་པོ་མང་པོ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ཚེ་ན། འོ་ད་ཁྱེད་རང་ན་ནིང་གཅིག་མ་བཅོས་པིན་ན་ཁྱེད་རང་གཅིག་མ་བཅོས་པིན་ན་ཟེར་ད་ང་དེ་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་པ་ཚང་ཚང་མ་འདུས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ། འོ་ད་སྐྱོན་བརྗོད་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་གཏམ་ངན་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་མི་སྙན་པ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཙམ་ཞིག་ཟེར་ན་ཡང་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། འགྲོ་མང་འདུས་པ་ཟེར་ན་འགྲོ་བ་མང་པོ་ཟེར་ན་མི་མང་པོ་འདུས་པའི་དབུས་སུ། དབུས་སུ་ཟེར་ན་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ འཛོམས་པའི་དཀྱིལ་མ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ་བའི་མདོར་བསྡུ་ན་མི་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་འཛོམས་པའི་འོ་དེ་ཚང་མའི་འོ་དཀྱིལ་མ་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་མི་སུ་ཡང་འགའ་ཞིག་གིས་ཟེར་པོ་ཅིག་ང་དང་མཐུན་ཏེ་ཡོད་འགྲོ་མ་མཐུན་ན་ཡོད་འགྲོ་དགའ་མཁན་ཡིན་འགྲོ་མ་དགའ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་མི་འགའ་ཞིག་གིས་ཟེར་ན་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་གིས། མཚང་ན་འབྲུ་ཞིང་ཟེར་པོ་ཅིག་མཚང་ན་འབྲུས་པ་ཟེར་ན་ད་ང་དང་ཕུགས་ན་འབྲུས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཧ་ལེ་པ་མཚང་ན་འབྲུས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཟེར་པོ་ཅིག་ང་དང་སྐྱོན་ཧ་ལེ་ད་དེའི་སྔ་ལ། ད་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་ན་ཡིན་ན་འདྲ། འོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཐོག་ན་ཡིན་ན་འདྲ། འོ་ད་ང་དང་སང་ནོར་འཁྲུལ་མང་པོ་བཅོས་ཏེ་ང་དང་སང་ཅིག་སྐྱོན་གྱི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་མང་པོ་བཅོས་ཏེ་ན་འོ་དེ་སྐྱོན་ཚང་མ་རེ་རེ་ནང་ཉིས་ཉིས་ནང་འབྲུས་ཏེ་འབྲུས་ཏེ་ཅི་ཡང་ལུས་མ་ཞུགས་ད་དེ་མི་ཚང་མ་ཡོད་སའི་མདུན་ལ་དེ་མི་ཚང་མ་ཡོད་སའི་དཀྱིལ་མ་འོ་དེ་ནི་འོ་ཟུག་གི་ཚིག་ངན་པ་དང་གཏམ་ངན་པ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་སྨྲ་ན་ཡང་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ། མཚང་ནས་འབྲུ་ཞིང་ཚིག་ངན་སྨྲ་ན་ཡང་། འོ་ད་ཚིག་ངན་པ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་སྨྲ་ན་ཡང་། དེ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་ཀྱི་འདུ་ཤེས། ད་ཨིན་བ་ཚིག་ངན་པ་དང་འོ་ད་མི་ཚང་མ་ཡོད་ཚེ་ན་ང་དང་ཁྲེལ་བཅུག་སྐྱག། ང་དང་ངོ་ཚ་ཕབ་སྐྱག། འོ་ང་དང་གཏམ་ངན་བརྗོད་སྐྱག། འོ་ད་ག་ཟུག་ཞིག་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་། དེ་ལ་འོ་དེ་ཨིན་བ་ང་དང་སྐྱོན་བརྗོད་མཁན་ནི་མི་ཡ། འོ་དེ་ང་དང་མཚང་འབྲུ་མཁན་ནི་མི་ཡ། ང་དང་ངོ་ཚ་ཕབ་མཁན་ནི་མི་ཡ། ཨ་ངོ་ཨ་གནོད་ལན་ཅི་གཏོང་དང་བསམ་བློ་རྩོག་པོ་མ་བཏང་འོ་ད། ཧ་ལེ། འོ་ཨ་ངོ་ཨ་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོས་ཏེ་ཅི་གཏོང་མ་བཅོ་ཟེར་དང་། འོ་དེ་ནི་ཁྱེ་རང་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཨིན་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་ཁྱེ་རང་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་དོན་དུ་གཉེར་མཁན་ཡིན་པ་སང་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་དོན་དུ་གཉེར་ར་ལ་ཚོགས་བསོད་ནམས་རྒྱ་ཆེན་མོ་བསགས་ཏེ་ནོག། དག་ས་དེ་ནི་ཁྱེ་རང་བཟོད་པ་སྒོམ་བྱ་སའི་གོ་སྐབས་མ་དྲག་པོ་ཞིག། དེར་མ་ཟད་ཁྱེ་རང་དེ་ནི་ད་བདེན་པའི་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་དེ་ན་རྐྱེན་ངན་ལམ་དུ་ཁྱེར་བྱ་སའི་ལམ་ཡང་དག་པ་ཞིག། འོ་ད་བདེན་པའི་ཁྱེ་རང་དྲག་པོ་ཞིག་ནོག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་གོ་སྐབས་པོ་བཟང་པོ་བཟུང་སྟེ་འོ་ཁོ་ལ་ཨ་ངོ་ཨ་དེ་ནི་ཚིག་ངན་པ་དང་ཅི་གཏོང་མ་ཟེར་ར་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནང་བཞིན་བརྩིས་ཏེ། འོ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། རང་ཧ་ལེ་བཟང་པོ་བཟང་པོ་ཨིན་པ་ངོ་སྤྲོད་བཅོ་མཁན། ངན་པ་ངན་པ་ཨིན་པ་ངོ་སྤྲོད་བཅོ་ནོག་ཧ་ལེ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ང་དང་ཅི་བཅོ་ནོག། ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་འདི་ཨིན་ནོག། ཁྱེ་རང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་བྱ་སའི་ལམ་འདི་ཨིན་ནོག། འོ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་འདི་ཨིན་ནོག། ངན་སོང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སྐྱེ་བྱ་སའི་ལས་འདི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ར་སྤྲོད་བཏང་མཁན་པོ་ལ་ང་དང་ཅི་བཅོ་ནོག། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཅོ་ནོག་པ། འོ་ད་དག་ས་ང་དང་དག་ས་ཨི་མིས། ག་ང་དང་མཚང་འབྲུ་ཞིང་སྐྱོན་བརྗོད་མཁན་པོ་ང་དང་ར་སྤྲོད་བཏང་མཁན་སོང་སྟེ་ནོག། ཁྱེ་རང་སྐྱོན་ཨི་དང་ཨི་བཅོས་པིན་ན་འོ་ད་དེ་སྟིང་མ་ན་བཅོས་ན་ད་རུང་ཁྱེ་རང་ཁྲེལ་བ་ཆ་ཆ་ཡ་ནོག་ཧེ་ཟེར་མཁན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནི་ང་དེའི་སྐྱོན་པོ་ང་དང་མ་མཐོང་། ཨེ་ནི་མི་རང་ཡང་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་རང་ན་ཉེ་མོ་ཡོད་མཁན་ཀུན་ནི་སང་རྦད་དེ་བོར་ཏེ་མ་ཟེར་པ་སང་ན་ད་ང་དེའི་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ལ་ཁོ་རང་ཕིངས་བཏང་ན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ང་དེའི་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ལ་ཕིང་མཁན་པོ་སུ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་དག་ས་མི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ་མི་མང་པོ་འདུས་སེ་འོ་མི་མང་པོ་འདུས་པ་འདུས་སེ་ཡོད་ཚེ་དེ་དཀྱིལ་མ་ང་དེའི་སྐྱོན་ཚང་མ་ཕིང་མཁན་པོ་ཁོ་སོང་པ་སང་ན་ཁོ་ཅི་སོང་འོ་ད་ང་དང་བདེན་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། འོ་དགེ་བའི་ཁོ་ལ་ང་དང་ཅི་འདུ་ཤེས་བོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཆ་བཞག་ཅིག་ཅི་བོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་ཆ་བཞག་ཅིག་བོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར། ཅི་ཟེར་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ང་དང་སྐྱོན་སྐྱོན་ཡིན་པ་ང་དང་ངོ་བཟུང་སྟེ་ཨི་དུ་མ་བཅོ་མོ་ལེ་ཀྱ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁོའི་སང་ང་དང་སྐྱོན་པོ་ཕིངས་ཏེ་ང་དང་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་མཁན་པོ་ང་དང་ར་མ་འཕྲོད་པ་སང་ན་ཁོའི་ཨི་ངོ་ར་སྤྲོད་བཏང་སྟེ། འོ་ཁོའི་ཨི་ངོ་ཨ་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་མཁན་ན་ང་དང་ངོས་འཛིན་བཅོ་བཅུག་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ང་དང་ཤེས་ཏེ་འོ་ད་བདེན་པའི་འོ་དེ་ལ་ང་དང་ཅི་བོར་དགོས་འདུག་ཟེར་ན་དགེ་བའི་བཤེས་ཀྱི་འདུ་ཤེས་ཀྱིས། འོ་དེ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་ཨེ་ནི་ང་དང་འདུ་ཤེས་བོར་དགོས་ཏེ་ནོག། འོ་ད་ག་ཁེ་དེ་ན་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ལྟོས་བཅོས་ན་བ་ལེ། ཧ་ལེ་ང་དང་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་གདམས་ངག་ཡང་མེད་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ན་ཚང་མ་སང་དེ་ནི་ག་ང་དང་དཔེར་ན་དུས་རྒྱུན་ན་དེ་ནི། ཇོ་བོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ཡིས་ཨེ་ནི་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ནོག་ཟེར་ན། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཆོག་མཚང་རྒོལ་བ་ཡིན་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་སང་ཚང་མ་སང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དྲག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ང་དང་སྐྱོན་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དེ་སྐྱོན་པོ་ཕིངས་ཏེ་སྐྱོན་པོ་ར་སྤྲོད་བཏང་ཅེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ཚང་མ་སང་འོ་དེ་བཏང་ཐུབ་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ཡོད་ན་འོ་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ན་མཆོག་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ང་དང་ཨིན་བ་གདམས་ངག་ཅིག་བཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་པ་ཧ་ལེ། མན་ངག་ཅིག་བཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་པ། བསླབ་བྱ་ཅིག་བཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་པ། འོ་དེ་བསླབ་བྱའི་ནང་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་གདམས་ངག་གི་མཆོག་མཚང་ཐོག་ཏུ་འབེབས་པ་ཡིན། ག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ང་དང་ཨིན་བ་གདམས་ངག་ཅིག་བཏང་སྟེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ང་དང་ང་དེའི་སྐྱོན་པོ་ལ་ཕོག་སྟེ་ཡོད་ན། ང་དེའི་སྐྱོན་པོ་ང་དང་ར་སྤྲོད་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་གདམས་ངག་ན་མཆོག་ཡིན་ཟེར། དག་ས་ང་དང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མང་པོ་ཞིག་གིས་ང་དང་བཀའ་དབང་བཀའ་ཆོས་ཟེར་ར་ཙོགས་ཟེར་ནི་ད་བསླབ་བྱ་མང་པོ་སལ་ཡོད་ཀྱག་ད། ང་དང་དེ་ཁོང་གི་བཀའ་སློབ་བཀའ་ཆོས་སལ་མཁན་ནང་དེ་གསུང་ཆོས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་མཚང་ལ་ཕོག་ག་མེད་ནོག་བ་ལེ། མཚང་ལ་ག་ཟུག་གི་ཕོག་ག་མེད་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་སྐྱོན་ལ་ཕོག་ག་མེད་ཀྱག། ང་དང་སྐྱོན་པོ་ང་དང་རང་སྣང་བ་བཏགས་ཏེ་ཨ་དེ་ད་ཁོང་ཨི་ཟུག་གསུངས་འདུག་པ་དེ་ང་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅང་བཅོ་མཁན་ཅིག་མེན་པ། འོ་ཨི་ཟུག་བཅོ་མཁན་ཡང་མི་ཁ་ཅིག་ཡོད་ཡོད་ཐིག་འདུག་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ང་དང་། འོ་ང་དང་རྐུན་མ་རྐུས་ཏེ་དེ་ངོ་ཤེས་ཅ་ལག་སྦས་ཏེ་ན་འོ་ངའི་རྐུན་མ་རྐུ་ཅེས་པོ་ད་ཙ་པིག་བཟང་པོ་རིག་ཡིན་པ། ག་ཟེར་ན་ང་རི་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་ཁོང་དང་གྲོད་པ་ལྟོགས་པ་སང་ན་ང་རྐུས་པིན་པ། ཡང་མི་ཞིག་གིས་ཁོ་རི་ཕྲུ་གུའི་དོན་དག་གྲོད་པ་ལྟོགས་ཏེ་རྐུས་ཏེ་ནང་འདྲ་ཅི་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ག་རྐུས་ཏེ་ཡོད་ནང་འདྲ། ཨ་ཁོ་རྐུན་མ་ཡིན་ནོག། ཁོ་རྐུ་རུ་ཧེ་ལྟོས་སང་ང་མཐོང་མངོན་སུམ་དུ་ཁོ་རང་མཐོང་ཟེར་ང་དང་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོ་ནོག་ལེ། ང་དང་རྐུ་མཁན་པོ་རྒྱལ་ལ་རིག། མིས་རྐུ་མཁན་པོ་བཙོག་ག་རིག། ང་དང་ཨིས་ཨང་བ་མི་ཡ་སྤེ་ར་ངན་པ་དང་ཚིག་ངན་པ་དང་བཙོག་པོ་རེ་ཟེར་ན་འོ་དོ་དེ་ཟང་མི་ཞིག་ད་རུང་ཅང་མི་གནོད་ཅེས་ཞིག། མིས་ཨིན་བ་སྤེ་ར་ཆུང་ཅིག་ཟེར་ན་འོ་དོ་གནོད་མཁན་ཅིག་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཚོར་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་རང་ན་རང་ཨེ་ནི་སྣང་བ་བཏགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་རང་ན་རང་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ངར་འཛིན་པའི་ཨེ་ནི་བསམ་བློ་ཁེ་ཏེ་ན་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་དབང་གིས་ད་ང་ཏང་འོ་དེ་ཚང་མ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་རང་གི་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་པ་མ་མཐོང་། འོ་དེ་ནི་རང་གི་ཡོན་ཏན་ཆུང་ངུ་ཅིག་མིན་ན་ཡང་དེ་ཡོན་ཏན་ཆེན་མོ་ཡིན་བསམས་ཏེ། འོ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། སོ་སོའི་ཅོས་ཁན་པོ་པ་དྲག་པོ་ཆེན་མོ་རྒྱལ་ལ། འོ་མིས་ཅོས་ཁན་པོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཅང་ཆེ་མཐོང་མེད་ཁན་ཅིག། འོ་དཔེར་ན་ང་ཏང་གྲོང་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ན་ཡོང་ང་ནོག། རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཡིན་ནའང་དེ་ན་ཡོང་ང་ནོག། དཔེར་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔོན་པོའམ་ང་ཏང་ཡུལ་ལི་འགོ་ཁྲིད་ཡོད་པ་ཅིག། སོ་སོ་ལ་ཆུང་ངུ་འགྲིག་མ་གཏོགས་ཅོས་ཏེ་མེད་ན་དེ་བོ་མི་ཚང་མའི་མདུན་ལ་ཤར་ཉན་མེད་ཁན་ཟེར་ཅིག། ངས་ཅོས་པིན། ངའི་སྐབས་ལ་ཅོས་པིན། ང་ལ་ཨི་ལས་ཅོ་ཁན་ལས་ཅེས་ཅོ་ཙ་ན་ཅོས་པིན་ཟེར་ཤེས། མིས་ཅོ་ཁན་པོ་ལ་ང་ཏང་ངོས་འཛིན་མ་ན་ཅོ་ཁན་མི་ཅོ་ཁན་ཅིག། ཁོས་ཅོས་ད་ཅོས་ཏེ་ནོག་པ། པེ་ནེ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་དེ་ངོ་ཞིག་ན་ཁྱོངས་ཏེ་ནོག་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཙོགས་འོ་ཟུག་གི་མང་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ད་དོན་དག་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་ལ་འོ་ད་དེ་རིང་ཨི་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཨི་ངོ་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཁྲེལ་བ་ཅོ་ཁན་མི་མང་པོ་འཛོམས་པའི་མདུན་ལ། ད་དེ་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་ཁ་ཏང་ང་ཏང་ཀུན་ལ་འོ་སེམས་ལ་ཉམས་མྱོང་མེད་པ་སང་ན་བཟོད་པ་སྒོམ་ཉན་ཅེས་པོ་དཀགས་པོ་ནོག། བདེན་པས་ནོག། ལ་སླ་མོ་ཞིག་མ་ན་མེད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་མི་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་སི་མདུན་ལ་བསམ་བློ་བཏང་། ཨི་ཟུག་མི་མང་པོར་བརྒྱ་སྟོང་ཅིག་འཛོམས་སེ་མདུན་ལ་མི་ཅིག་གིས་ང་ཏང་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོས་ཏེ་ཁྱེད་རང་ཕེད་དེ་ད་ཁྱེད་རང་ཅིག་མ་ཅོས་པ་ཉོ་མ་ཕེད་པོ་སྐྱོན་ཡོད་ཁན་ཅིག། ཕེད་པོ་སྐྱོན་མེད་ཁན་ཅིག། ག་མང་ཆེ་སྐྱོན་ཡོད་དེ་ཡོད་ནས་ང་ཏང་ངོས་ལེན་ཅོ་མ་ནོག། ཨེ་ནི་ང་ཏང་དེ་ན་བཟོད་པ་སྒོམ་ཉན་ཅེས་ར། འོ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་ཀྱི་མ་ན་བཟོད་པ་ཁོ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འདུ་ཤེས་བོར་མ་ཉན་ན་ཡང་འོ་ཨ་ཝ་ལན་མ་ལོག་ག་འདུག་ཉན་ཅེས་ར་དཀགས་པོ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ད་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ངོ་ནས་ད་འོ་ཟུག་བདེན་པའི་ཨི་ངོ་ཨ་སྐྱོན་ཨི་ཟུག་བརྗོད་ཁན་ཡོད་ན་ཁོ་འགྲོ་ཧ་ལ་བསམས་ཏེ། འོ་ཁོ་ད་ང་བདེན་པ་ལམ་སྟོན་པ་མ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཁོ་ངའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པ་ང་ནང་བཞིན་གྱི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན། ངའི་འདུ་ཤེས་བོར་མཛད་ཉན་ནེད་ཀྱག་ག་ལེ། ངའི་སྐྱོན་པོ་ང་རང་དག་ས་ཚུགས་པ་ཧ་མ་གོ། ཁོས་ངའི་སྐྱོན་པོ་ཕེས། ཁོ་ང་ཧ་ཅང་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ། ངའི་སྐྱོན་པོ་ངོས་འཛིན། ངའི་སྐྱོན་པོ་སྤང་ང་ལ་སྔན་ལ་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་པ་ང་ཏང་ར་འཕྲོད་དགོས་ཟེར། སྐྱོན་པོ་ར་དག་ས་ཚུགས་པ་ང་རང་ར་མ་འཕྲོད་ད་འདུག་སྟུ། ད་ཁོས་ངའི་སྐྱོན་པོ་ར་འཕྲོད་བཏང་པ་སང་ན་ང་སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་པ་ཧ་གོ། སྐྱོན་པོ་སྐྱོན་ཡིན་པ་ཧ་གོ་སང་ད་ང་དེ་སྤང་བྱ་ལ་འབད་བརྩོན་ཅོས་སམ་པ་ཅིག། ཨེ་ནི་བདེན་པ་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ། མཚང་ལ་རྒོལ་བ་ཡིན། གདམས་ངག་གི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་མཚང་ཐོག་ཏུ་འབེབས་པ་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་ཨེ་ནི་བསླབ་བྱ་མ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ང་ཏང་འོ་དེ་ཙོགས་ཨེ་ནི་མ་མང་པོ་ཡོང་ང་ནོག། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དཔེར་ན་དགེ་བཤེས་གླང་རི་ཐང་པས་ང་ཏང་བློ་སྦྱོང་ཚིག་བརྒྱད་མའི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད་ལེ། ཧ་ལེ། གང་ལ་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པའི། རེ་བ་ཆེ་བ་འགའ་ཞིག་གིས། ཤིན་ཏུ་མི་རིགས་གནོད་བྱེད་ན། བཤེས་གཉེན་དམ་པ་ལྟ་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ། ཧ་ལེ། མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་ལ་ང་ཏང་ཨ་ཝ་ཕན་ཐོགས་ཅོས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ད་མ་འོངས་པ་ན་ཁོས་ང་ཨི་ངོ་ཕན་ཐོགས་ཤིག་མི་ཅོ་ཨ་ཨེ་བསམ་སྟེ་ཨ་ཝ་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཕ་མ་ཀུན་ཨིན་ནོག་ལེ། རང་གི་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་དན་ཏེ་ན་ད་སྟིང་ནེ་ང་རང་རྒས་ཏེ་རྒུས་ཏེ་ན་ཨི་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ནི་ང་ལ་ཅིག་ཅོ་ཨིན་རྒྱ་ལེགས་ཅོ་ཨིན་བསམ་སྟེ་ང་ཏང་ད་བདེན་པའི་རེ་བ་ཁུར་ཏེ་ཅོ་ཨ་ནོག་ལེ། མང་པོ་ཞིག་ནི་མ་ན་རེ་བའང་མ་ཁུར་ར་བདེན་པ་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཕན་ན་འགྲིག་བསམ་ངའི་ཁོ་རང་ཕན་ན་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ཡོང་ན་ཁོ་རང་ཕན་ན་འགྲིག་བསམ་སྟེ་ཅོས་པ་སང་ན། ད་འོ་ཟུག་ཅོ་ཨ་ངོ་ཧ་ལེ་ད་གང་ལ་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་ལ་ཨེ་ནི་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པའི་འོ་ད་རེ་བ་ཆེ་བ་མ་ན་ང་ཏང་ཨི་ངོ་ད་སྟིང་མ་ན་ཕན་ཐོགས་ཅོ་ཨི་ངོ་ཕན་ཐོགས་ཅོ་ཉན་ཚེ་རེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཚེ་མི་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་ཨེ་ནི་ཨི་ངོ་སྟིང་མའི་མཇུག་པའི་ཀ་ཨི་ངོ་ཕན་ཐོགས་མ་ཅོ་ཨི་ངོ་གནོད་སྐྱེལ་མང་པོ་ཞིག་ཅོ་ན་ཡང་ཟེར་དང་ཤིན་ཏུ་མི་རིགས་གནོད་བྱེད་ན། བཤེས་གཉེན་དམ་པ་ལྟ་བར་ཤོག། འོ་ཨི་ངོ་དེ་གནོད་པ་མང་པོ་ཨ་ངོ་ཕན་ཐོགས་ཅོས་ཏེ་ཨི་ངོ་རེ་བ་ཡོད་རེ་བ་ཅོ་ན་ཅོས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་སང་ད་སྟིང་མའི་མཇུག་པའི་ཀ་ཨི་ངོ་རེ་བ་ནང་བཞིན་མ་འགྲུབ་པ་མ་ཟད་ཨི་ངོ་ད་རུང་གནོད་སྐྱེལ་མང་པོ་ཅོ་ན་ཡང་འོ་དེ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནང་བཞིན་ལྟ་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་འོ་ཟུག་གི་ཐུགས་སྨོན་མཛད་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་སང་འོ་ཙམ་ཉན་འོ་དེ་ཚང་མའི་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཟུག་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་འདི་ནང་འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་ནི་མེན་པ་སང་ན་སེམས་ཅན་ཨིན་པ་སང་ན་ང་ཏང་སྐྱོན་ནི་རིགས་སང་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ཡོན་ཏན་ནང་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཨེ་ནི་ག་སྐྱོན་བརྗོད་ཙ་ན་ང་ཏང་སྐྱོན་པོ་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ཀ་ན་སེམས་པ་ཕམ་སྟེ་དེ་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་སེམས་ས་ལེ་ང་ཏང་ད་དེ་ཀ་ན་མ་ཆགས་ཏེ་ཨེ་ནི་འདུག་མ་འདུག་ག་འོ་དེ་ལ་ང་ཏང་ཡང་བསམ་བློ་སྤོབས་པ་སྐྱེ་དགོས་ཤེས་སང་ཡང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། བར་བར་ལ་མི་རེ་ང་ཏང་ཨིན་བ་སྐྱོན་བརྗོད་མང་པོ་ཅོ་ཨན་པོ་ཅིག་ཨ་ནི་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་མཁན་ནི་མི་ཡ་ད་ང་ཏང་ཨིན་བ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འདུ་ཤེས་པ་ཡང་ང་ཏང་རང་ན་རང་སེམས་པ་ཕམ་སྟེ་སེམས་པ་རྒུད་དེ་ཨོ་སེམས་པ་ཉམས་ཐག་སྟེ་མ་འདུག་ག་ཨོ་དོ་ལ་སོམས། དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་སྤྱོད་འཇུག་ནི་ན་དེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ཧ་ལེ། བདག་ལ་སྨོད་པ་གཞན་ཡོད་ན། །བསྟོད་པས་བདག་དགའ་ཅི་ཞིག་ཡོད། །བདག་ལ་བསྟོད་པ་གཞན་ཡོད་ན། །སྨད་པས་མི་དགའ་ཅི་ཞིག་ཡོད་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ཧ་ལེ་བདག་ལ་ཧ་ལེ་སྨོད་པ་གཞན་ཡོད་ན། གསུངས་པ་སང་ན་ད་མི་ཅིག་གིས་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨིན་བ་བསྟོད་སྒྲ་མང་པོ་བཏང་མཁན་ནི་ཡོད་ན། ང་ཏང་བསྟོད་སྒྲ་མང་པོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་འདོད་རོགས་པ་ང་རྒྱལ་སྐྱེ་ཅེས་ང་ཨིན་བསམ་སྟེ་ང་ཚང་མ་སང་མཐོན་པོ་བིང་ཅེས་པོ་ཅི་རེད་ཟེར་ན། ད་ཡོན་ཏན་ནང་ཙ་པིག་ཐོབ། ཡང་རིགས་ཅིག་ག་ནི་ང་ཏང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཙ་པིག་འབྱོར། ཡང་རིགས་ཅིག་ག་ནི་ང་ཏང་ཐོབ་གོ་ས་ཙ་པིག་ཐོབ། ཡང་རིགས་ཅིག་ག་ནི་རང་གི་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་གི་འཇོན་ཐང་དང་ནུས་པ་ཙ་པིག་སྟོན་ཉན་ན་པོ་ཅིག་དེ་ན་བན་ཅིག་ཆེན་མོ་གྱུར་ཅིག་དོན་པོ་ཅིག་མི་ཚང་མས་ད་བསྟོད་བསྔགས་ཡོངས། ཁྱེ་རང་དྲག་པོ་འདུག་ཁྱེ་རང་ཅིག་སོང་དོ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་ཕར་ཏེ་ཕར་ཏེ་ཕར་ཏེ་ཡང་བན་ཅིག་མངས་ཏེ་ཐལ་ཏེ་ཁྱེར་འདུག་བ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཀུན་ལ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་ཡང་ཐོབ་གོ་ས་རེ་ཨེ་ཟུག་སློབ་སྦྱོང་རེ་ཅི་དོང་རེ་ཙ་བོ་ཐོབ་པོ་ཅིག་ཡང་ཕ་མ་ཀུན་ཤེས་ཉན་མེད་མཁན་ཕར་འདུག་བ་ལེ། ཨོ་ད་ང་ཞེ་དེ་ནི་པད་མ་ན་ཤ་ཚ་མ་ཐོབ་པ་མི་ཚང་མའི་མདུན་ལ་སོང་སྟེ་ང་ཞེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ཨམ་ཆི་ན་ཌོག་ཊར་ཡིན་ན་འདྲེན་ཏོག་པ། ང་ཞེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ཨིན་ཇི་ནི་ཡར་འདྲེན་ཏོག་པ། ལྡེ་ཀིར་མོ་སྟོང་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཕོགས་འདུག་ལོ། ཨོ་དེ་ནི་ཁོ་ཨ་ནི་ཅིག་འདུག་ལོ་ཉོག་འདུག་ལོ་ཟེར་ནས་ད་ཤ་ཚ་ཡོད་ཚ་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་ཐོ་རས་སྟིང་མཇུག་པེ་ཀ་ཡང་དེ་མགོ་ལོག་ཅིག་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་ཨོ་ད་དེ་ཡག་སྔ་ལ་སྐད་གྲགས་ཤེས་ཉན་མེད་མཁན་གར་ས་ག་ལ་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ལ་ཁྱབ་བཅུག་ད་ཡང་སྨད་སྒྲ་ཡང་ཨིན་བ་ཡང་ཟུམ་མ་ཉན་ན་ཡང་འདུག་སྟེ་སོ་དང་ཨེ་ནི་དེ་བར་བི་ནང་སེམས་ལ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། ཨོ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པའི་སློབ་སྦྱོང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ནི་དེ་ཙམ་ཞིག་ཅོ་བ་མ་ནོག་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་གསེར་ནང་བཞིན་ཨིན་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། ག་ཟུག་གི་ཟེར་ན་ཧ་ལེ་སྐྱེ་བོ་དམ་པ་རིན་ཆེན་བཞིན། །རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འགྱུར་ལྡོག་མེད་གསུངས་ཏེ་བ། ཨོ་སྐྱེ་བོ་དམ་པའམ་མི་སྐྱེས་བུ་ཚད་ལྡན་ཨོ་མི་སློབ་སྦྱོང་ཡོད་མཁན་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་གསེར་ནང་བཞིན་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཙོགས་ཤིག་ག་འདུག་ཉན་ནེད་ཀྱག་ཨོ་འགྱུར་བ་མ་ན་ཐེབས་ས་མེད་ཀྱག་ད་སྐྱེ་བོ་དམན་པ་སྲང་མདའ་བཞིན། །ཅུང་ཟད་ཙམ་གྱིས་མཐོ་དམན་བྱེད་གསུངས་ཏེ་བ། སྐྱེ་བོ་དམན་པ་སློབ་སྦྱོང་མེད་མཁན་དེ་ནི་མགོ་ཉུང་མགོ་ཐོས་རྒྱ་གོ་རྒྱ་མངས་ཏེ་མེད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ནི་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཙ་པིག་རང་ཅིག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་བྱུང་ཡན་པོ་ཅིག་ཤེས་ཉན་མེད་མཁན་ཕར་ཅེས། ཙ་པིག་མ་འགྲིག་ག་གྲལ་མ་འགྲིག་པ་བྱུང་ཡན་པོ་ཅིག་ཤེས་ཉན་མེད་མཁན་རྒུད་དེ་ཨེ་ནི་ཀུ་ཅོ་ཀ་ལིང་སྐད་ངན་ཤོར་ཅེས་པོ་ཨོ་དེ་ན་བྱེད་ཀྱག་ཨོ་གསུངས་པ་སང་ན་སྲང་མདའ་ནི་ཟེར་ཨོ་སྐྱེ་བོ་ཡོན་ཏན་མེད་མཁན་སློབ་སྦྱོང་ མེད་མཁན་བསམ་བློ་བཏང་མི་ཤེས་མཁན་མཐོང་རྒྱ་ཆུང་ཆུང་ཐོས་རྒྱ་ཆུང་ཆུང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ཅི་ཟེར་སྲང་མདའ་ནང་བཞིན་ཟེར་ཏོ། སྲང་མདའ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཏ་ཀ་རི་ཧ་ལེ། ཨོ་སྲང་མདའ་ནང་བཞིན་ག་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཏ་ཀ་རི་ཀ་ང་ཏང་ག་རམ་1་མང་ང་ཆ་ན་ཐུར་ལ་བབས་སེད་ཀྱག་ག་རམ་1་ཉུང་ང་ཆ་ན་གྱེན་ལ་འཛག་སེད་ཀྱག་ཨོ་ད་ཙ་པིག་གི་ཅུང་ཟད་ཙམ་གྱིས་མཐོ་དམན་བྱེད་ཟེར་དོ། ཨོ་མི་སློབ་སྦྱོང་མེད་མཁན་ཉམས་མྱོང་མེད་མཁན་ཨོ་མཐོང་རྒྱ་ཐོས་རྒྱ་མེད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ནི་ཨོ་མ་ཙ་པིག་གི་ཀ་མཐོ་དམན་སྤེ་ར་གཅིག་གཉིས་ཤིག་གི་མཐོ་དམན་ནི་ཀ་ཨེག་དམ་དག་ས་རང་འཛིང་མོ་བཏང་བཏང་ཅེས། དག་ས་རང་མི་ཨར་རྡུང་རྒྱབ་བཏང་བཏང་ཅེས། ཨོ་མི་མདུན་ལ་སྤེ་ར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཟེར་ཆོག་ཆོག་ཧྲོ་ཡོང་ཆོག་ཆོག་ཨོ་འཛིང་མོ་བཏང་ཆོག་ཆོག་ཆོག་ཟེར་འདུག་མཁན་ངོ་དེ་རང་། ཨེ་ནི་ཙ་པིག་རང་ནང་ཁང་པའི་ནང་ཡང་ཅི་དོང་རེ་ཅིག་འབྱོར་རན་པོ་ཅིག་གར་ཙ་ག་ལ་ཀུ་ཅོ་ཀ་ལིང་དང་ཤ་དེ་འགྲུལ་ཅེས། ཨོ་ཙ་པིག་མ་འགྲིག་རན་པོ་ཅིག་བཅོ་རན་པོ་ཅིག་ཡང་དུ་ཡང་ཀུ་ཅོ་ཀ་ལིང་མདོར་བསྡུ་ན་པད་མ་ན་ཉུང་ཙེ་གང་ཆ་ས་མེད་མཁན་ཅིག་ཨོ་དེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སློབ་སྦྱོང་མེད་པའི་རྟགས། ཉམས་མྱོང་མེད་པའི་རྟགས། ཐོས་རྒྱ་དང་མཐོང་རྒྱ་ཧ་ཅང་ཆུང་ཆུང་ཡོད་པའི་རྟགས། ཨོ་ང་ཏང་རང་ན་རང་སྟན་ཏེ་ནོག་ག་ལེ། ཨོ་གསུངས་པ་སང་ན་སྐྱེ་བོ་དམན་པ་སྲང་མདའ་བཞིན། །ཅུང་ཟད་ཙམ་གྱིས་མཐོ་དམན་བྱེད། །སྐྱེ་བོ་དམ་པ་རིན་ཆེན་བཞིན། །རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འགྱུར་ལྡོག་མེད་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ཨོ་གསུངས་པ་སང་ན་ཨོ་དེ་ནོག་ད་དག་ས་ང་ཏང་སྔ་ལ་སྤྱོད་འཇུག་གི་ཧ་ལེ། ཨོ་རང་བསྟོད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ནི་ཡོད་ན། ཨོ་དེ་ཀ་ན་ད་མང་སྟེ་ཨེ་ནི་མ་ཕར་མ་ཕར་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ཨ་ངོས་པོ་ན་སྨད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ་མི་ཁ་ཅིག་གིས་ཁྱེད་རང་བསྟོད་སྒྲ་བཏང་ཡིན་ན་དེ་བསྟོད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ནི་བལྟོས་ཏེ་ཁྱེད་རང་མང་སྟེ་ཕར་མ་ཕར། ཁྱེད་རང་ནི་སྨད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ གསུངས་ཏེ་ནོག་གསུངས་པ་སང་ན་ང་ཏང་རང་ན་རང་ཡ་སང་ཨོ་དེ་ངོ་བསམ་བློ་བཏང་ཉན་ན་ཨེ་ནི་ཏུར་གྱུར་ན་ང་ཏང་རྡེ་མིག་ཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཉན་ནེད་ཀྱག་ཨོ་ང་ཁོས་ད་ཁོང་གིས་ད་ང་བསྟོད་འདུག་པ་ཡིན་ན་ང་མང་སྟེ་མང་སྟེ་ད་ཡང་ཕར་དགོས་ཤ་ཞིག་ཅང་མི་ནུག་ཧ་ལ། ཅི་ཟེར་ན་ང་སྨད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་བསམ་སྟེ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་བདག་ལ་བསྟོད་པ་གཞན་ཡོད་ན། །སྨད་པས་མི་དགའ་ཅི་ཞིག་བདག་ལ་སྨད་པ་གཞན་ཡོད་ན། །བསྟོད་པས་ཧ་ལེ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ལ་ཨོ་ན་ཡང་མི་ཞིག་ང་ཏང་ཨིན་བ་སྨད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་ན་མང་སྟེ་སེམས་པ་རྒུད་མ་རྒུད། མང་སྟེ་སེམས་པ་ཉམས་ཐག་པོ་མ་གྱུར། ཨོ་མང་སྟེ་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་ཟེར་ཏེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ཧ་ལེ་ཨོ་དེ་ནི་བསྟོད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་སྐྱོད་ད་ད་དེ་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་པོ་བདེན་པ་དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷ་མ་བདེ་མོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། ཧ་ལེ་ཁྱེད་རང་ལ་ཧ་ལེ་ཨོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྨད་སྒྲ་བཏང་མཁན་ཡོད་ཙ་ན་མང་སྟེ་ཁྱེད་རང་དེ་ཙམ་ཞིག་སེམས་ཤུགས་ཆག་སྟེ་ཁྱེད་རང་རྒུད་དགོས་ཤེས་བསམ་བློ་ཉམས་ཆག་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ཁྱེད་ ཁྱེད་རང་བསྟོད་ར་བཏང་མཁན་ན་ཡོད་དེ་ནོག་བསམ་བློ་བཏང་ན། འོ་ད་ང་དང་རང་ན་རང་སང་བསམ་བློ་བཏང་ན་མི་འོ་ཟུག་རེ་ཟེར་མཁན་ཡོང་བ་ན་སྨད་ར་བཏང་མཁན་ན་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་སེམས་ཤུགས་ཆག་སྟེ་དེ་ལ་ཨ་ཟུག་ཅོ་དགོས་ཤེས་ད་ཚེར་ཁ་ཁོང་ཁྲོ་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ན་ཧ་ལ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ང་བསྟོད་ར་བཏང་མཁན་ན་ཡོད་བསམ་ཅེས། ད་ཡང་མི་མང་པོ་ཞིག་ང་དང་བསྟོད་ར་བཏང་མཁན་པོ་ཅིག་ཡང་མང་སྟེ་ཨེ་ནི་ང་དང་སེམས་པ་ཐགས་ཏེ་ཡང་ད་མ་ཕར་ཏེ་མ་འགྲུལ་ལ། འོ་ཁོས་ད་ཁོང་བསྟོད་ར་བཏང་མཁན་འདུག་པ་ཡིན་ན་ང་མ་འགྲིག་མཁན་ང་སྨད་ར་བཏང་མཁན་ན་ཡོད་ཧ་ལ་བསམ་སྟེ་ཡང་ང་མང་སྟེ་ཕར་དགོས་ཤེས་ཤིག་ཅང་མི་འདུག་ཧ་ལ་བསམ་སྟེ། འོ་བསམ་བློ་ཆ་སྙོམས་ཤིག་ཡིན་ན་བོར་ཉན་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་སེམས་པོ་འཁྲུགས་ས་མ་ནོག། སེམས་པོ་མ་འཁྲུགས་ན་སེམས་པོ་ཞི་བདེ་ཡ་ལུས་ས་ནོག། སེམས་ཞི་བདེ་ཡ་ལུས་ན་ལུས་ཐང་པོ་ལུས་ས་ནོག། ལུས་ཐང་པོ་ལུས་ན་ལུས་ལ་ན་ཚ་མེད་པ། ཨེ་ནི་མི་ཚེ་རིང་མོ་ཡོང་ཅེས། ཨེ་ནི་ཚེ་གང་པོ་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལས་སྒྲུབ་ཅེས། འོ་དེ་ནས་རང་གཞན་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་བཅོས་པའི་དེ་ནས་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པའི་ནང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་བཀོལ་ཉན་ཅེས། འོ་དེ་ཚང་མ་འོ་དེ་ཀ་ནས་ཡོང་བ་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་སེམས་པོ་ཨེ་ནི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཆ་སྙོམས་ཅིག་གི་ནང་བོར་ཅེས། ད་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ནང་བསླབ་བྱ་གཙོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ན། རང་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཆ་སྙོམས་ཅིག་གི་ནང་བཀོལ་ཉན་ཅེས། ད་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་བཀོལ་ལ་ལུས་དང་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ལུས་དང་ངག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སེམས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འབྲངས་ཏེ་སེམས་ཀྱི་མཇུག་ལ་འགྲུལ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན། འོ་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་ཞི་ཞིང་དུལ་མོ་ཞིག་དང་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དེ་ནས་མང་སྟེ་ཡང་ཧ་ལས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཕར་རྒུད་མེད་མཁན་ཅིག་གི་ནང་འགྲུལ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ཅང་གལ་ཆེན་མོ་ཅིག་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སེམས་ལ་འགྱུར་བཅོས་བཏང་བྱ་སའི་ཆོས་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ཟེར་བྱས་པའང་དེ་ན་ནོག་ལེ། ཡིན་ནའི་ང་དང་ཆོས་ཟེར་རེ་དྷརྨ་ཟེར་རེ་ཚིག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་བཀོལ་བྱས་པའང་དེ་ན་ནོག་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་བཅོས་ཟེར་ཏེ་ག་ཟུག་གི་བཅོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་ཉོན་མོངས་ཅན་གྱི་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བཟང་པོའི་སེམས་སི་ནང་བཀོལ་བྱ་ཞིག་བཅོས་ཟེར་ཏེ། འོ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་སྤྱོད་པ་ངན་པའི་ནང་ཆ་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བཀོལ་བཅོས་ཏེ་འགྱུར་བཅོས་བཏང་སྟེ་བཟང་པོའི་ནང་བཀོལ་ཟེར་ཏེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་འོ་དེ་ནང་ཨེ་ནི་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་ད་ཆོས་ཀྱི་ཨེ་ནི་བསླབ་བྱ་ཧ་ལས་ད་དེ་ནང་དེ་རིང་དེ་ནང་དམིགས་བསལ་གྱི་ཨེ་ནི་ང་དང་ས་ལེ་ག་དེ་ནི་སྨད་པ་ལམ་དུ་ཁྱེར་བ། འོ་ད་མི་ཞིག་གིས་ང་དང་མི་ཚོགས་མང་པོ་འདུས་སའི་ཀ་ང་དང་ཡོང་བ་སྨད་ར་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཅིག་བཏང་ཡོད་ན། འོ་ཧ་ཅང་སྐྱོན་བརྗོད་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཅིག་བཅོས་ན། འོ་དེ་ཙ་ན་ང་དང་ཟེར་ནས་རང་གི་སེམས་པོ་མ་འཁྲུགས་ས་ག་ཟུག་གི་བོར་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག། འོ་འགྲོ་མང་འདུས་པའི་དབུས་སུ། འགའ་ཞིག་གིས། མཚང་ནས་འབྲུ་ཞིང་ཚིག་ངན་སྨྲ་ན་ཡང་། དེ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་ཀྱི་འདུ་ཤེས་ཀྱིས། གུས་པས་འདུད་པ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། གསུང་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན། འོ་ད་ང་དང་འོ་དེ་ཚིག་ཀུན་ཡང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 ་སྐྱོར་ཡིན་ཅིག་ཡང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 ་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་འདི་ཚིག་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མ་འོ་ནི་ང་དང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཨེ་ནི་ཙ་པིག་ཙ་པིག་རེ་སྐྱོར་ཉན་ནས་ན་ཨེ་ནི་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་ང་དང་སེམས་ནང་ལ་ཆུད། ཨེ་ནི་བན་ཅིག་ག་སེམས་ལ་ཨེ་ནི་ཉམས་མྱོང་ཡོང་། སེམས་ལ་འགྱུར་བ་ཐེབས། ཨེ་ནི་སེམས་སི་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་སེམས་ལ་ཤར་ཡིན་ཤར་ཡིན་ཅིག་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ན་སེ་དེ་ཚིག་པོ་བསླབ་བྱ་ཅི་གསུངས་སི་འདུག་འོ་ངས་ང་རང་ཅོ་དགོས་ཤེས་སི་ཕི་ཨི་ཚིག་པོ་ན་ང་ཁེ་ཕན་པོ་ཅི་ཡོང་འདུག་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་ཡོང་ཡིན་ཅིག་འོ་དེ་ན་འཇུག་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་དང་སེམས་ལ་ཨེ་ནི་འགྱུར་བ་ཡོང་ཅེས་པོ་འོ་དེ་ཀ་ན་ཡོང་བ་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ན། དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་ཨེ་ནི་དེ་ནས་ཀ་ཚང་པོ་རེད། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨེ་ནི་ངེད་ཅག་ཚང་མ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་གསན་ཏེ་དེ་ནས་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདི་ཀུན་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ཀ་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་མཁྱེན་ན་མ་ཟད་ཨེ་ནི་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་ཨེ་ནི་ཉམས་ལེན་ལ་ཨེ་ནི་མཛད་ཅེས་པོ་ཚང་མ་སང་ང་དང་ཁག་ཆེན་མོ་ནང་གལ་ཆེ་ཤོས་པོ་ འོ་དེ་ཡིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཚང་མས་དེ་ཀུན་ལ་ཐུགས་བརྩོན་མཛད། ཨེ་ནི་བདེན་པ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ། འོ་ང་དེ་ཤེས་ཤིག་མོལ་ཏེ། འོ་ཤེས་བྱ་སྤེལ་དོན་དག་ང་རང་ངི་སང་དེ་ནས་ཀ་གཅིག་གི་ཧ་ལས་འདི་འབད་བརྩོན་བཅོས་བསམ་སྟེ། ཨེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མདུན་དུ་འོ་སོ་སོ་རང་ན་ང་མི་དྲང་པོ་ཞིག་དང་ང་མི་བཟང་པོ་ཞིག་དང་ང་མི་རྒྱལ་ལ་ཞིག་དང་འོ་ཟུག་ཞིག་བཅོས། མི་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་ཞིག་བཅོས། དེའི་ཆེད་དུ་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་དང་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པས་ང་ལ་བྱིན་རླབས་དང་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་སྩལ་དུ་གསོལ། འོ་མི་ཚེ་གང་པོ་འདི་ནི་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ཞིག་གི་ནང་འཇུག་པར་ཤོག། འོ་ཆོས་ཀྱི་ལམ་པོ་ནམ་ཡང་མ་བྲལ་ཅིག། འོ་ཆོས་སྟོན་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་ནམ་ཡང་མ་བྲལ་ཅིག། འོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱིས་ཆོས་ཇི་ལྟར་བསྟན་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་རང་ངི་སང་དེ་ན་དེ་ནས་ག་ཆོས་དེ་ནས་ཤེས་ཞུགས་ཏེ་དེ་ལ་འབད་བརྩོན་བཅོས་ཏེ་སྐྱེ་བ་ན་སྐྱེ་བ་འོ་སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཙམ་ ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དང་ནམ་ཡང་མ་བྲལ་ཅིག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་བཏབ་ཡིན་ཅིག་ཨེ་ནི་ཆོས་ལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་སེམས་ལ་འགྱུར་བ་བདེན་པའི་ 100% ཐེབས་ས་ནོག། ཨེ་ནི་ང་དང་དག་ས་རང་ལོ་ 1-2 ཤིག་ཡིན་ན་ཟླ་ 1-2 ཤིག་ཡིན་ན་ང་དང་ཚང་མ་དག་ས་རང་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཉན་ཆ་ཞིག་ད་མེད་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་དང་སེམས་པོ་ཁེ་དང་སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་ཨེ་ནི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་དང་མཉམ་པོ་འདྲེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་སྟེ་དེའི་གོམས་གཤིས་དབང་གིས་ ཨེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་ཅོ་ཆ་ལ་ལྷ་མོ། དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་སྤྱོད་བྱ་ལ་ཨེ་ནི་ང་དང་དཀགས་པོ་ཡོང་ང་ནོག། ཨེ་ནང་དོན་གནས་སྐབས་ཅིག་ང་དང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག། ཨེ་ནང་དེ་ཚང་མ་གོམས་གོམས་གོམས་ན་ཡང་ཁོ་རང་ལྷ་མོ་གྱུར་ཅེས་པ་གི་དེ་ན་ཁོ་དངོས་པོའི་ཆོས་ཉིད་ཅིག་ཨིན་ཀྱང་། ང་དང་གོམས་དེ་སླ་བར་མ་གྱུར་བས་དངོས་དེ་ཀ་ཡང་ཡོད་མ་ཨིན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཚང་མས་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ཐུགས་བརྩོན་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བྱ་ཨིན། དེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།